Fakapapa atu kāiga mamata mai te afiafi, mālō takotou kātaki. Ko te aluʻaga pea mo te temi fakalotu ʻo tātou ki te ʻaho nei, ʻuhiga pē pea mo tātou ʻu kumi logo, ʻe tou fakatahi ʻi te loto fale ʻo te faʻē ʻaenī ko Katalina ʻOfavaelua. Ko tona taʻu 72 ʻaenī, kae neʻe kau ia Katalina iā nātou neʻe ʻuluaki gāue tuʻu ʻēkelesia ʻi te ʻēkelesia fakapalokia ʻaenī ʻo Muʻa. Katalina, mālō ʻi tou maʻuli mo tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana, tokotou maʻuli pea mo te ʻu tuagaʻane, te lava mai ʻi te pogipogi. Kua mahino kiā nātou, Katalina, ʻi te afiafi ʻaenī, ko koe ʻaenī neʻe ke kau kiā nātou neʻe ʻuluaki gāue tuʻu ʻēkelesia ʻi te ʻēkelesia ʻaenī ʻo Sagato Sosefo. Fakamatala mai muʻa kiā mātou, Katalina, pe neʻe feafeaʻi ia te aluʻaga pea mo te kamata mai ʻo te gāue tapu ʻaia. Soana, ko te kamataʻaga mai ʻo tamatou gāue, ko te kautahi ʻo te fānau ʻa Malia. Pauʻi mātou e Pātele Vitolio he neʻe tō te afā lahi, ke mātou olo fakamaʻa te ʻēkelesia. ʻAē ʻo kamata ai siʻamatou gāue, ʻo fai taki tokolua mai te kolo, mai Lavegahau ki Vaimalau. Feiā tona kamata, fai fakaalualu atu, fakaalualu atu, kua nonofo te tamaliki ia mole kei ōmai ia. Kae ōmai pē foki ia ʻo kau ki te faikole ʻa te kautahi. Kae ki te fai ʻa te gāue mole kei ōmai ia ki ai, Soana. Fakamahino mai lā, Katalina, ʻi te lakaga ʻaenī ia te aluʻaga pea mo te faʻahiga fakahoko ʻo te gāue ʻa te fafine tuʻu ʻēkelesia. Ko te gāue ʻa te fafine tuʻu ʻēkelesia, ko te teuteuʻi ʻo te misa. Ko te teuteuʻi ʻo te ʻu kofu ʻo te ʻu pātele, mo te teuteuʻi ʻo te hositia, te teuteuʻi ʻo te ʻu meʻa fulifuli ʻaoga ki te misa. Pea ka hoko mai leva ko te temi ʻe haʻu ai te ʻepikopō, ko te kofilimasio, pea ʻe toe kehe te teuteuʻi ʻo te ʻu meʻa ki te mōseniolo. ʻE teuteuʻi te ʻu tama ia ʻe ina toʻo te toko, ʻe ʻi ai te kiʻi meʻa ke pulupulu, pea mo te pūloga, ʻe toe kehe te ʻu meʻa ia ai. Pea mo te teuteuʻi ʻo te lolo, pea mo te teuteuʻi ʻo te meʻa ke fanufanu ai. ʻE ko te foʻi pane ʻe tofiʻi ʻo tofi lua. Tona foʻi uho ʻaē ʻi loto, ke fanufanu ai te ʻepikopō, pea mo te foʻi tipolo. ʻIo. Neʻe feafeaʻi te faʻahiga teuteuʻi e koutou ʻi te temi ʻaia ia te hositia? Ko tona kamata mai, Soana, ko te kiʻi maka foki ʻe feiā pē tona laulau lahi kae hagē foki ia ʻe avahi. ʻE ke lomiʻi pē ʻo ava, pea ke ʻai te moʻi falena ke huhua feiā ki te maka. Kua tuʻu ai pē te foʻi hositia lahi ʻaē toʻo mai lā te pātele. Pea mo te kiʻi hositia liliki ʻaē tou komunio ai. Pea ke mafuli pē koe fakamaʻu, pea ke hili koe ki te afi. He neʻe kamata ʻaki pē foki ia te afi. Ko te ʻu taume ʻaē fai ʻaki. Mole ko ʻaenī na fai te. Ko māua pē mo Nefa. Pea ʻosi pē ʻaia pea fakamokomoko ki te laufusi. Ke mokomoko ke fai ki tona tuʻusi. Ko te kiʻi meʻa hagē he kiʻi māsini. ʻE ke mafuli pē koe lomiʻi feiā. Lomilomi feiā pē ʻo tona ke ʻosi te kiʻi lauʻi hositia. Pea ʻosi pea ke toʻo mai he tahi lauʻi hositia. Feiā pē tau fai. Ko tona ʻuhiga ʻi te foʻi vāhaʻa kātoa, ka teuteu lā ki te toʻotoʻoga ʻo te misa ʻo te ʻaho Tapu, pea ʻe kolua kamata gāueʻi mai te lolotoga ʻo te vāhaʻa ia te hositia? ʻE kamata ʻi te Feliaono. Te Feliaono ko te teuteu ʻaia ʻo te hositia. Ki te Moeaki pea teuteuʻi leva te ʻu sipolio. Pea feafeaʻi leva mo ka teuteu ʻi te temi ʻaia ki te lakaga ʻo te faʻahiga fakaalualu ʻo te ʻu moʻi kie, pea mo te ʻu kalise, te ʻu koga fuli ʻe ʻaoga ki te lakaga tapu? Ko te teuteuʻi ʻaia, te kamata ʻo te teuteuʻi ʻo te ʻu meʻa ʻo te misa, ko te kiʻi moʻi kie veliveli ʻe ʻaumai ʻo holoholoʻi muʻa te kalise, pea ʻosi pea ko te temi leva foki ʻaenī kua huhua e mātou te vino ki te kalise. Gata pē ki te vai ʻe hoki fakatapuʻi ia te pātele pea hoki ina huhua. Kae ko te temi neʻe mātou ʻi ai, ʻe mātou huhua te kiʻi moʻi vino ʻe hele kua fakautauta pē tona kiʻi moʻi vino ʻaē ke huhua. Pea ko te ʻu atu moʻi kie fuli ʻaē fofola ki ai ʻe ʻi ai hona ʻuhiga? ʻE kehe te kiʻi moʻi kie kalise ʻaē ʻe pūlou ifo, pea hili te kiʻi patena. Te meʻa ʻaia ʻe hili leva ki ai te hositia ʻa te pātele. Pea ʻosi ia pea hili mai te tahi moʻi kie. Pea hili mai mo te tahi kiʻi moʻi kie. Pea ʻosi leva te ʻu meʻa ia ʻaia ʻe teu ki te kalise. Ko te faʻahiga teuteuʻi lā ʻo te ʻaletale, pe ko te ʻu koga fuli ʻo te ʻēkelesia, ko koutou pē ʻaenī kau gāue tuʻu ʻēkelesia ʻe fakalogo ki ai? ʻEi, ko mātou pē. Pea ʻe fofola ko te ʻu kie ʻe tolu. ʻE fofola ki te tahi kie ki lalo, pea hoa atu he tahi kie, pea hoa atu he tahi kie, pea mo te kie leva ʻaē higoa ko te kie tapu. Pea ko tona ʻu faʻahiga lanu, ʻe ʻi ai he koga ʻe kotou mulimuli ki ai? ʻE alu pē ʻi te aluʻaga ʻo te temi, hagē lā ko te temi ʻaenī, ko te temi ʻo te fuluʻihega. ʻE ke logo atu pē ʻui ko te temi māhani. ʻIo. Pea ka hoko atu ki te temi ʻAtevetu mo te temi Kuatalasesima, ʻe feafeaʻi ia, Katalina? Alo tuma leva ia. ʻIo. ʻI te foʻi temi loaloaga ʻaia neʻe ke gāue mai ai, Katalina, ko ai ia te ʻu pelepitelo neʻe ke maʻu ʻi te temi ʻaia? Kamata gāue mai iā Pātele Sanualio. Hoko mai ia mo Pātele Vitolio ʻaē neʻe haʻu fakatuʻu tamātou kautahi. He ko mātou pule ʻo tamātou kautahi ʻaia ʻe lua, ko te fafine ko Ana, neʻe ʻohoana mo Kamali Sialetagi. ʻIo. Pea mo Katalina Uluika. ʻIo. Ko nāua ʻaia ʻi te palokia ʻo Muʻa neʻe takitaki kiā mātou. Pea neʻe hoko atu ʻi te temi mo Pātele Vitolio? ʻOsi Pātele Vitolio ia ka hoko mai Pātele Patelise. ʻOsi Pātele Patelise ia hoko mai Pātele Visesio. ʻOsi Pātele Visesio ia hoko mai Pātele Akileo. ʻIo. Haʻu leva ʻaenī Pātele Akileo laga te fale pātele ʻaenī ʻe tuʻu. ʻIo. He neʻe ko tonatou pē kiʻi fale papa ʻi te faʻahi gātai. ʻIo. Hoko atu ai mo te gāue ʻa Pātele Akileo ʻo te ʻēkelesia. ʻIo. Pea ʻosi ia Pātele Akileo ko ʻaenī ʻe hoa atu ki ai, Katalina? Hoa mai ai pē tona kiʻi tehina ʻaenī ko Pātele Pelenato. ʻIo. Pea ʻosi atu Pātele Pelenato ia, kae ko Pātele Felise. ʻOsi Pātele Felise ia, ʻaenī pea haʻu Pātele Lie. ʻIo. Mo Pātele Luka? Mo Pātele Luka, ʻio, kua galo Pātele Luka mo Pātele Soane Ikauno. ʻI te foʻi temi loaloaga ʻaia neʻe ke gāue fakahoko ʻi te gāue tapu ʻaia ko te tuʻu ʻēkelesia, Katalina, feala pē hagē ko gāue fuli pē ʻi te ʻu temi, feala ke kita felāveʻi mo he ʻu faigataʻa, peʻe ko he temi leva neʻe feala ke kita vaivai ai, neʻe feafeaʻi ia te temi ʻaia, Katalina? Neʻe ko te ʻu kiʻi meʻa pē neʻe hoki mātou mamahi ai, Soana. He mātou ʻōmai foki mātou ki te fale ʻaenī ʻe hifo ai koutou ki te fale lātiō, ʻo fai ai te tae taume, pea ʻōmai ʻo fai te tae malala ki te fai foki ʻo te fakamolemole. Ko te ʻu kiʻi meʻa ʻaia, Soana, pea mo te toli ʻo te teu. Neʻe heʻeki maʻu foki ni fisi ʻakau fēnei ia. Ko te olo pē ki te moʻuga, ko te ʻakau ko te foafoa mo te nukanuka. Pea ka fai atu mole kei maʻu ʻi te moʻuga, pea olo ki te motu ʻaia ʻi Kolopopo, ko Nukuafo. ʻE tau nei te tai kae olo pē ʻo toli foafoa mai ai. Katalina, ʻi te foʻi temi loaloaga ʻaenī ʻo aʻu mai leva pea mo te temi ʻaenī, kua ke tō mai leva mo te fakahoko ʻo te gāue tapu ʻaia iā tafa ʻo te pelepitelo, koteā hina koga ʻe feala ke ke tāʻofi mai ʻi te ʻu foʻi tuʻuga taʻu ʻaia, ke ke vaevae mai kiā mātou ʻaenī ʻe fakatahi pea mo koe ʻi te ʻaho nei? Ko te ʻuhiga ʻo taku gāue, Soana, neʻe ko tamātou gāue foki mātou, neʻe mātou gāue pē mātou ki tomātou ʻuhiga kautahi. Neʻe mole gāue mātou hagē ko te ʻu gāue ʻaenī ʻi te temi ʻaenī, ke ʻi ai hona ʻu fua. Neʻe gāue pē ʻāteaina mātou ki te ʻAliki. Faiʻaki pē te ʻofa. Faiʻaki pē te ʻofa mo tamātou ʻiloʻi, ko ia ʻaē tokotahi, ko ia ʻe pule ki te meʻa fuli, ʻe ina ʻiloʻi lelei mai iā tātou takitokotahi. Pea mātou momoli pē ʻuhiga mo ʻomātou fāmili, tāfito nātou kua mamate, ʻofa age Malia kiā nātou, fēia kiā tātou ʻaenī kei maʻuli, ke tou haohaoa mai te ʻu tuʻutāmaki. Katalina, neʻe ʻi ai pē hina ʻu kiʻi kupu fakamuli ʻe ke fia tuku age kiā nātou ʻaenī, ko ʻau fānau ʻe natou lolotoga hoko atu nei ia te gāue ʻaia ʻi te temi ʻaenī? Ko taku fakaʻamu, Soana, ki te ʻu fānau ʻaenī, neʻe kua ʻi ai pē te ʻu fānau neʻe kua muli gāue pē, ko te tautēhina ʻaenā ʻi Teʻesi, ko Lini pea mo Manuela. Neʻe kua nā ʻiloʻi lelei ʻosi te ʻu meʻa neʻe mātou fakahinohino ki ai. Pea neʻe fekauʻi mai lā te ʻu taupoʻou ʻaē ʻi te Kalemelita. Pea nā olo pē ʻaia ʻo fakamahino pē te ʻu meʻa ʻaē neʻe mā fakahinohino. Kae au loto pē ke nā hoko atu pē te fakamahino ʻo tona ʻu tehina ʻaenī ʻe natou gāue fakatahi, ke natou gāue, he ko te gāue fakapelepelegesi, ʻe fakatuʻania mo fakamataku ko te ʻu meʻa tapu. Taputapu te ʻu meʻa. Pea kua au logo foki au mole kei fai fō nātou ʻi fale pātele, neʻe fai fō ai foki mātou. Kae ko ia kua fai fō nātou ki tuʻa. Koia pē au fakaʻamu ai ki te ʻu fānau ʻaia ke hoko atu te aga fakaʻāteaina ʻo te ʻu meʻa ʻa te ʻēkelesia pea mo te ʻu meʻa ʻaē ʻo nātou ʻi tuʻa. ʻO maʻu tuʻumaʻu pē te faʻa kātaki. Fakamālō lahi atu, Katalina. Pea kāiga fakatahi mo mātou ʻi te lakaga ʻaenī, ko te katoa atu lā ʻaenā ʻo te kiʻi temi vaevae neʻe fakatahi mai ki ai pea mo te faʻē ʻaenī ko Katalina Fakalavetala Ofavaelua ʻi te kolo ʻaenī ʻo Utufua. ʻAenī te ʻu tokoni kua na tuku atu kiā koutou ko te ʻu tehina ʻe koutou hoko atu ia te gāue tapu ʻaia ʻi ʻotatou ʻu fale tapu, ke manūʻia pē tona hoko atu. Ko mātou fakatatau, ko mātou ʻofa pea mo tauʻine atu.